Wu ba madhø ya. Wu madh yan wu bënn kì kajjø de wun. Wu ba madhø ya. Wa døg dwøg di cyängtïn. Men ni ba cyäng gwøg. Cyäng gwøg abij. Nyi cwøl-a cyäng gwøg abij. Ni mi ka köbbø wun kinni wø nywag ki pwöny mi dhøg, kì cyäng gwøg-a adäg, kì cyäng gwøg-a abij, kì kwan cyäng 2, de di cyängtïn, kwan cyäng menani ka gøn, ki kwan cyäng thyew. De wa ca cäg. O kang-a be wan wun cäg thyew ya dwa yï köbbi kinni, pwöny menani. Men-a pwöny wøn kenyani ki dhøg Cøl. Yan ki bol tøng-a. Pwöny menani nyi ca kïdhø thyew YouTube. YouTube kedhi ka lïngi yïn kì kenyani. A ócugø ki lïngø nyigi. Wø cäg cyäng dwäy. Cyäng dwäy. Di cyäng. Cyäng dwäy ba di? Keløg yï dwaddi pëjji dhanhø. Yï dwaddi yodi kwan cyäng dwäy. Pëj møg-a pyëjji yïn ba kinni: Kwan cyäng ba di? Di cyäng. Di cyäng, kwan cyäng ba 31. 31. Wa ying-a dwäy ngø? Kwan cyäng ba di, o wa ying-a dwäy ngø? Dwäy ngø de wa en? Dwäy ni ki dhø Cøl, cwøl-a aköny dwøng. Aköny dwøng. Nyi gwede ni. Aköny. Møgø ni bøl kenyi bënn, bënn kwøb-a gwed gø köbwa de, nenni gen kì yuu gwed gen, aköny. Aköny. Dwøng. Dwøng. Lidhi gen, ka gwer gen, de wø bï yi gen. Aköny dwøng. Aköny dwøng. Cyäng dwäy, di cyäng, ba 31 kì dwäy aköny dwøng. Wa aköny dwøng en a ba mal dwäd. Ka ceg wa ki kwän ki dwäd, en a ba mal dwäd. Run men, kwøbbe wa kì di, kì run 2000. 2000. Wïj gøn da run 25. Menani bene yöö mi kwøb cyäng dwäy, ki dwäy, ki run, ki dhø Cøl. Kwan cyäng ba di, kì yï kwan cyäng ba di? Kwan cäng 3. Kwan cäng ba 3. Ki tibi cäng. Ki tibi cäng. 25. 25. Opel cäng adi? Gïn ca cäth. De møg-a nudd-a kanan, kwøb wa gen kinni, 22. Menani, men ba yöö men-a nyi kwøbbø kwan cäng ki dhø Cøl. Ka álïdhi cingi dwa pyëj dhanhø kinni, kwan cäng ba di yø? Kwan cäng ba di? Anan, kwan cäng kì yij cäg kì mi cäng mi pwöny men dicyäng. Wa cäg-a kwan cäng 3. Kwan cyäng 3. Kwan cäng 3. Ki kwan cäng 3, ki tibi cäng 25. Ki opel tibi cäng 22. De menani, ayøl opel tibi cäng. Bï nyi kwøb. Kema ca cäth, ca cäth, bï nyi cung. Ka áköbbi ji kinni, kwan cäng ca cäth, o ge ba døøg ngäj gøn. Kwøb møgani gïn ceg-a yi ngø? Yi opel tibi cäng. Opel tibi cäng. En en. Áryew. 22. Path áryew. 22. Wa ceg kinni, dicyäng. Dwäy dicyäng, kwan dwäy kì dicyäng ba 31. Meni wa kinni ba cög. Cög. Dwäy aköny dwøng. Run 2025. Keløg runi, yï pyëj, kinni runi ba di. Keløg runi ba 25, ci ka kwøb ceth kinni run-a ba 25. Wa kedh wa, ki tyeli gwed. A ba pwönyi mie, a caggi wa kì cyäng gwøg ádäg. Cyäng gwøg ádäg wa kööb kinni pwönyi mie ba tyeli gwed. Tyeli. Tyeli. Tyeli ngø? Tyeli gwed. Gwed. Tyeli gwed. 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 Tyeli gwed. Gwed. Tyeli gwed. Mene gïjø men-a yi gøn. A ba pwönyi mie. Pwönyi mie, kööb a yi tyeli gwed. Bene gïjø men-a yï gøn, di pwöny. Wa pwöny tyeli gwed. Møg-a ngänyi wa, adïdï wa, yi cyäng gwøg-a ádäg. Ge bëëde ba tyeli gwed ángwen. Ge opar-a yï. Ge ba ángwen. Ge ba ángwen. Men-a ákwöng-a wa ki kwøb. Ákwöng-a wa ki gwed. Ágwed-a wa. Ágwed yi yan. Ágwed ya yïn. Kinni, gwed-a ni. Bene yuu-a gwed en. Gwed-a ni. Ya kööb kinni, men-a ngänyi yïn ywöm. Men-a ngänyi yïn ywöm, ka kwøb ni ka lïngi yan, ni ka kwøb yi yan. Meni ni kedh-a cøl, ákwøb wa di, kinni cwøl-a ngø? Cwøl-a, cwøl-a ca. Ákwøb yan, kinni cwøl-a ca. Ryew gen. Ryew gen ba ngø? Tyel gwed. Møg-a gwed yi wa. Ryew gen. Dha. Dha. Ágwed yi wa, ágwed yi yan kinni. Menani, ábëëd ba ryew ngø, ryew tyel gwed. Dägen. Dägen, dägi tyel gwed. Opar yïn. Keløg opar yïn kwøb. Dägi tyel gwed ba ngø? Nga. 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 Menani, bene dägi tyeli gwed. Ngwen gen. Kwøb. Ngwen gen ba ngø? Ngwen gen. Ngwen tyeli gwed. Kipe ba tyeli gwed ángwen. Ángwen. Adïdï wa, adïdï yïn. Ngwen gen ba ngø? Ócuggi kwøb-a yï. Ngwen gen. Nya. Nya. Nya nyi gwed-a di ngø? Nyi gwed-a ni. Bene, møgani, bene tyeli gwed. Møg-a árumø kì yïëy, ki dït, kì cyäng gwøg ádäg. Ayøl, ca, ki dha, ki nga, ki nya. Dicyäng. Da tyeli gwed me kïdhi wa kömi gen. Wø cägi ka menani ba ge ba yøw de genyi kwøb ka ba gïj-a ákyel. Menani, yï ngan-a ngäny dhøg men-a ngänyi yïn, de nïng lith men-a ngänyi yïn, dicyäng wa pwönyi dhøg Cøl. Kwøb gen, ni ka kwøb gen. Kipe kinni, bene yuu dïdï yïn. Ki tyeli gwed kinni ge nyi kwøb adi. Menani gen-a yøw nyi kwøb kinni na, na, kwøb, na, na, na. Kwøb kì bang-a. Na. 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 Kwøb. Na. Na. Wiy wa kän wa ki ngij. Men-a nyodh na menani. Ngij møg-a nuti kì yij ge kenyani, kì yij wänyi mi tyel gwed, ba ngij mi jamm-a ádäg, kì yij wänyi tyel gwed. Da ngiji mi jamm-a ádäg. Da nuuth. Nuuth. Kwøb. Nuuth. Nuuth. En en. Yuu pëj kinni nuuth ba ngø? De kwøb kì bang-a nuuth. Nuuth. Thum ka dha. Óthwøn. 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 En en. Óthwøn. Óthwøn. Na. Kì cöggi kwøb. Kì cöggi nyingi óthwøn. En e ka kwøbbi kì yij lebi. Óthwøn. Na. Na. Óthwøn. Na. Óthwøn. Menani ba gyen, gyen menani cwøl-a óthwøn. Omen ba óthwøn. Óthwøn. Omen ba nuuth. Kwøb-a gen. Na. Na. Nuuth. Nuuth. Óthwøn. Óthwøn. Wa kedhwa yi megø kedi kinni ge gø ka bïj. Par gen ka gwed ge piny. Kipe gïjø menani en onyuudh. Menani ba bïj yi tyeli gwed. Ka reben ki men-a wa. Bïkyel gen ba menani, nyi gwedani. Menani, yuu angäny, köbb møgø ni, mi ka köbb-a yïddi yïn kì yij møgø ni. Yuu angäny yi yïn ki dhø nënglith. Yuu ka kwany, ki yuu nyi kwøbbi ki dhøg cøl. Nyi kwøbb-a dï ki dhø cøl? Kì yij wänyi mi tyeli gwed. En en. Kì yij wänyi mi tyeli gwed. Ngij, ngij ádäg, ngij. Ngij ádäg a nudd kì kenyani. Ngij møgani ba ngø, ba ngø, ki ngø, ki ngø. Ngij men-a ying-a mal, ngij men-a ni, nying gøn ki dhø cøl, cwøl-a thwöl. O ngij men-a ni ki dhø cøl, cwøl-a thaj. O men-a ba gwed kenyani, ba ngij mi dhanhø, me ba mey, de gïj men-a nudd kenyani, ba gïn-a kømme kenyani, ba thaay. Meni wøng-a kinni, gïj men-a møgani, tyel gwed møgani, gin áryew. Ge nyi rang-a kinni, nyi cwøl-a ba tha. Tha. Kwøb. Tha. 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 Kwøb kì ba. Tha. Tha. Men-a ngänyi yïn kidh-a ka wa ywööm pa dhënni kømm-a wa, wa pwönyi dhø cøl dicyäng. Ngänyi yïn nyi kwøb ki dhø nënglith. Men, gwed møgani, ge nyi kwøb, yuu nyi kwøb gen ki dhø nënglith, pa dhënni gen a kømm-a wa dicyäng. Wa kømmi dhø cøl ken, ge nyi kwøb-a dï ki dhø cøl. Ni ka kwøb-a wa ken thaay. Meni, gen a yøw, cwøl-a ba tha. Tha. Thaj. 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 Thaay. Kwøb. Thaay. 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 Ge nyi kidhi wïj. A men ngø ngänyi yïn, a wïj gø di thaay. Wøng-a wïj ra thaay. Kwey wïj ra thaay. A men ngø kì kel tyëng gul wun, a wïj gø ba thaay. Thaay-a thaay yïn. Yï thaay. Thaay. Møgani, ge ba gwed, tyel gwed me kedhi kø møgani. Meni wøng kinni tyel gwed møgani dicängtïn ge gø ka abikyel. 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 Akyel, áryew, ádäg, ángwen, ábïj, abikyel. Wø kedhi be medi, kømmi gen, Kömi ge medi wa. Yuu medi wa kömi ge dicängtïn. Wa okela. Meneni. Mene ngänyi tïni. Kinni cwøl-a dha áwäà, áwär wäà. Meneni. Ka bëëd e kedø gøn. Ka bëëd e kedø gøn. Ka bëëd e kedø gøn. Nyi kwøbb-a ba dä. Dä. Ni ka lidi tïni, tyeli gwed. Ba kwøb, tyeli gwed. Kwøb møgø ni, tyeli gwed. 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 Dä. Dä. Kwøb. Dä. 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 Kwøb. Men ba ngø? Kwøb. Kwøb. Dä. Dä. Wa kedhwa be kane ki megø. Men okölwa ba menini. Abïryew, abïdäg. Menini, nyi cwøl-a ba gä. Gä. Gämi. Gä. Gä. Wø kan ki ngïj mø gøn, ki yij wäny. Ngïj mø dä. Ki ngïj mø gä. Ya kööb kinni, dwaddi bëëd, e da wäny men odø kì yïí, mer yø nyi gwëdi piny, ocingi ngïj yïn, ki yöö nyi gwëdi. Wø ceg ki ngïj, ngïj møg dä, ki yij wäny, mi tyeli gwëd, men di dä, da dööl. En en. Gïjø men ni cwøl ba ngïj ki dhø cøl. Dööl. Kwøb. Dööl. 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 Ryeew ngïj. Døør. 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 Dägi ngïj. Dyel. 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 Dä. Dä. Dyel. Dööl. Dööl. Døør. Dyel. Menini bene dä. Wa kedhwa i gä. Gä. Kwøb. Gä. Gä. Kwøb ba gä. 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 Gen. Gät. Ngïj møg-a nuti kì yij wäny mi tyel gwed, ngïj møgani ge ba däg. Ka köbbi yan kinni ngïj, ya wøng-a gïj menani. Men ba ngø? Ba gwedø kinni, e nying gøn, e cwøl-a gagø, gagø. Men cwøl-a gwelø, gwelø. Men, ngïj møg ba gør, gak, ba gïj mi ni nyi ma ógødh. Ógødh men-a rug yin. Ka gød gak, ka köbbi kì yij mayi kinni gød gak ógødhi. Gak, ga, gwel. Gwel, ba gïj men, a ying cing'en. Gïn, a ying cing'en. Nying gøn, ki dhø cøl, en a cwøl-a gwel. Gwel. Gä. Wa köbb-a yï gä. Tyel gwed. Men-a. Ay. Cwøl-a gä. Wa døg wa köbb ki me áked. Kì yij tyel gwed møgani. Wiy men. Kwany-a wa. Menani, obëëd ba bïngwen, bïngwen tyel gwed. Ba gwedani. Cwøl-a yä. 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 Kööb. Yä. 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 Men-a ngänyi dhøg, dhøg ka, dhøg nïng lidh. Ywöm. De kwøb ni mi ka kwøb en. Yä. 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 Anan, wa kääl ngø, wa ka e ngij. Ngij. Ka kööb kinni ngij, ya wøng-a gïn. Ngij møgani. Cwøl-a yiel. Yiel. Yä, a ceg ka yä. Yiel. Yiel ngänyin, keløg yiel ngänyin de, gïn dwaddi wa ba kinni, gïn dïdï yïn kì nyi kwøbb-a dï. Amen. Menani. Ka dwaddi ceg ki rang. Ki wäny. Yä. Men ba yäy, ngij møg. Ba ngij yäy. Yäy. Yä. Menani ngïj møg. Ba ngïj yiëj. Yiëj. Kwøb. Yiëj. Yiëj. Nenni gøn. Yiëj. Yiel. Yäy. Yiëj. Yä. Yath. Yath. Yiëy. Yä. Kì cän. Wa kwønywa men ngø? Menani kwønywa. 10 tyel gwed. 10 nyi gwed adi? Ba kin. A ba kin. Men-a yuu gø dwaenen. 10 tyel gwed. Wa köbb-a awør, yï köbbi yan awør wa ken tyel gwed kwan gø ba di. Ba løg ni. Wiy yudi nø, ke kel kömi gøn. Døgi gwed. Gwed e di e 10. Ákyel akwöngi ki gwed. Ákyel akwöngi ki gwed. Kì bang gøn, menani, men-a kääl bang gøn, nyi cwøl ki dhø Cøl i bøgøn. Keløg yï dwa kwøb nyingi wini, kwan gwedi wini. Keløg ceg ka menani. Yï ca kwøb kinni bøgøn. O men-a kääl bang lunyi ki kïdhi. Keløg da megø de dyër me pöl ki men-a ni, nying ocwøl-a bøgøn. Bøgøn. Wa kääl-a ngø, wa kääl-a men-a ni. En e gø kääl-a yi wa, anan e ba tyel gwed. Gwed e dïngø. Cwøl-a ba tye. Kwøb, tye. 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 Tyeny. Tyeny. Tim jam. Tim ri. Tep. Tye. Tur. Tir. Tuk. Tung. Tye. Wëy, wa kääl wa ngïj gøn. Ngïj møg-a gwøg kì wänyi me tyel gwed. Men-a ni, keny-a ni. Keny. Kiri. Cwøl-a tyel. Tyel. Keny. Cwøl-a tyel. En e nuddø kì yï wänyi mi tyel gwed. Men cwøl-a tyel. O men, tik. Men-a a tïni wa köög men cwøl-a ngø? Men-a ni, cwøl-a gø. Tik. Gø. Tik. Muni da tik. Mun-a bong tik. Bong tik kì mun-a. Tik. A kïddi ti ngø, a nyi mar yïn. Yeth gø da tig-a, me kïddi gø ba ngø? Tig. Tul. Ngïji møg. Ba ngïji winy. Winy ni, nying ocwøl-a tul. Tul. Winy ni, ba winy ma nyi cädhi wä. Winy ni cädha wä. Tyel. Tig. Par. Ka köbbi kinni mun da tig. Gïjø men-a nyi bødhø mun. Da agor. Pathen. Da rek. Da tig. Ting-a lïdhi kì mun, jal dwøng meni ba ting-a kïddi gø ba ngø? Anan, tyeli gwed kì yie, kinni, atum ki 10. Cägwa ki kwän. Mani tyeli gwed men-a kwøbbø yie, ba cä. Ka wa kayi ryew gen. Ryew gen nyi kwøbb-a nø. Ryew gen. Ryew tyeli gwed men-a dïdwa. Dägi tyeli gwed. Keløg yï dwa kwøb. Okwøbbi ba myero yï ki ba pyelo yï. Kinda mø okwöngi kwøb. Oka rum mø ne kwøb kì yï. Yï dwa kwøb kì møg. Yï ca kwøb kinni mal kwøb-a. Ryew kwøb-a. Dägi kwøb-a. Ngwen kwøb-a. Bïji kwøb-a. Jamm-a yï ge kööb yan ba jamm-a adäg. Jamm-a yï ge kööb yan ba jamm-a abïryew. Jamm-a yï ge kööb yan ba jamm-a aryew. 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 Path-a yiew. Aryew. Ryew tyeli gwed ba ba. Dägi tyeli gwed ba nga. Ngwen tyeli gwed ba nya. Bïj tyeli gwed ba møg dicyäng. Ayi ko wene en. Bïj tyeli gwed ba ngø? Na. Nuth a tïn wa kal ko nuth. Kolo ica pe ke nuth ba ngø? Kolo da ngan dong a bur pyëj ke nuth ba ngø? Nuth. Tha. Bïkyel ba tha. O bïryew gen ba da. O bïdäg gen ba ga. O bïngwen gen ba ya. O 10 gen ba ta. Anan. Angø gugwa? Ge ci wa ka räj. Møg-a kungwa ki gwed, gen wede ki kwøb yïn. Akyel, ba ngø? Aryew, ba ngø? Adäg. Angwen. Ba ngø? Ca. Dha. Nga. Nya. Mene møg-a kungwa gwed i cyäng ma pödh. Anan møg dicyäng. Ge ca lunywag ki räj. Ceg-a keny ngø? Wiya ceg-a man. Wiya ka de dyër gen. De dyër gen a gøn keny. De dyër a gøn. Akyel, aryew, adäg, angwen, abïj. Akyel, aryew, adäg, angwen, abïj. De dyër gen. Bene de dyër en. De dyër. O ya døg-a be rëny møg-a ying piny. Menani ba piny. Ge rëj-a bënn. Ge rëj-a wïj akyel. Tyel gwed bënn, møg-a gwed ya bënn. Ge rëj yan, ge bënn. O wa dwøg wa be kwøb, be pyëj yïn. Kwan tyel gwed møg-a dïdï dicyäng, ge ba dï. Kwan tyel gwed møg-a dïdï dicyäng, kwan ge ba dï. Ya köög kinni, tyel gwed bënn ge tum ki 10. Abïj ka abïj. Abïj møg, møgani ba abïj, møgani ba abïj, ka rab gen, agöög ki 10. Kwan tyel gwed agöög ki 10. Angwen akungwa dïd, o anan, abïkyel dicyäng. De ba kinni, kööb ge yan. Ni ka gwed ge yïn e yï wäny. Cyëg wäny mi menani, ka kwøb gen. Akyel. Aryew, cwøl angø? Adäg. Angwen. Abïj. Abïkyel. Abïryew. Abïdäg. Abïngwen. 10. 10. Tyeli gwed ken. Møg-a dïdï yïn. Kwan gen atum ki 10. De wiy de gwed wa kedi. Kidi men, onen. A wilen. Gïn-a gwøg ya ni en, nyi cwøl-a ba räj, räj gï piny. Men ngø ket? Onen. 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 Ba nen. Kwany-a kinni ngø? Kinni loj. Kinni loj onen. Kinni mar. Onen. Räj en. A kinni ngø død kedi? A kinni ngø nen yi døøj? Wa ya keny ngø anan? Men onen. Onen. Ti lidh døøj. Ti lidh døøj. Amen ngø døng? Amen ngø døng? Onen. Onen. Onen yïn. Onen døøj. Ca dhïdh. Ca dhïdh ineni. Ne wiy nyig yan. Men-a døng ba men ngø? Ge nyig abudi. Møgø ni ba nyingi cwøl-a ngø dhø cøl yø? Keny-a gwëdu tyëng døng-a wang, keny-a gwëdu ød, ød nyi gwëd ka ngø? Wu nyi gwëd ngø? Ka bëëni ød dwaddi gwëd, ød mø mwøn døøj, ko ød dwaddi gwëd. Á ngø nyi gwëd wun? Møgø ni ba jamm-a gwëd yan, de nyingi cwøl-a ngø dhø cøl? Anan, bënn tyel gwëd møg-a dïd wa en. Kwan gen ba 10. O ya kööb ya tyel gwëd. Kwan gen bënn ba 30. Men nyodhi ken døng 20. De ama wa wum. Ya ca døg be pëj kinni kwan cäng ágöög ka adi? O wa rumwa. Kwan cäng ágöög ka ángwen ki tïbi cäng adi? Ki tïbi cäng 11. Opel tïbi cäng adi? 23. Meni ni be nyi ti ki kwan. Opel tïbi cäng. Men. Bene Møl keny-a arum wa, arum pwöny mi dicäng tin. Ákwany-a tïbi cäng 50. E nywäg menani, e pwöny menani, de wiy wa ákël wa kömi gøn. Kedi cyäng dwäy 31. Dicäng, cyäng dwäy 31. Cyäng dwäy 31, kì dwäy a köny dwøng. Run 2025. Wa cägi pwöny kì kwan cäng 3 ki 25, ki opel tïbi cäng 22. Pwöny miye, ryew pwöny miye, ákööb-a yi tyeli gwëd. Ángwen, ákwöng-a wa ki dïd kì cyäng gwøg ádäg, o dicäng ábïkyel ádïd wa. Kwan ge bënn ágöög ki 10. Pwöny miye arum a kenyani. Kwany wänyi mi, ka yï gwëd, ka nyir kwøb gen ki cwag, o cwag yi lïng yïn, ka kwøb gen yïn, yï kedi yï ng'a ød. Døg ge ki lur thyew. Lur ge yi wënni mi, na keny me nudd yi wënni mi, me nyi kwany cwag. Ni mi ka bëëd nudd ki yi wënni mi a ki kenyani. Møg-a pwöny-a bënn, kwøb a kømmi a ki kenyani bënn, ge lunyi-a gwøg ge ba cwag ki keny. O bëëd yödø kì yïa, kenyani nudd kì yï thyew. Køny ri, kidi dhøggi. O yï ókuny, kipe ji møg-a kääl cän, o godi digin. Ki dhøg. Cäng meg óbï, ko bëëd ani. O bëëd ba yöm ma dø car. De menani ba cäg gøn. De mi pëj møg-a wiy yïn. Jamm-a ágwëd ya en, en a pïj ya tïni, ya wun otyëng døng. Kì kenyani kenyi di wun. Jamm-a ba jamm gwëd møgø ni. Ge ócwøl wa di ngø? Ki dhø cøl, nying møg-a ócwøl gen ki dhø cøl. Ngänyin cwøl-a ba. Ngänyin ki dhøg men-a ngänyin. De ki dhø cølø. Ócwøl wa adi. Men-a ngänyin. O kwøb yïn, o men nudd yï wøn, o lunyi ki lïng. Kì yij cyäng møg-a ying bøle. De wud wa lïng mi. Wa rum keny. Gït jwøk bëëd ki wun. A da pëj. Da pëj me nudd. Yï ómadh wun.